除了竹筒飯、香蕉飯，我們 Truku 還有什麼？ 就是這樣，比 較特別。 Tmikan。用打的。有，smipaq ta, tmikan ta hlama, hlama. Hlama。對。就這樣三種而已，沒什麼。 那肉呢？肉，醃肉，我們不是都有一 些嗎？Ini ku kla, ini ku kla. 那個是 Tuda 他們，Bgala 他們。 那什麼青菜就 不， 也比較少。 沒有，沒有，因為 sayang do，他們現在小孩都很會做了。Sbiyaw seuxal ga, ungat ana manu o. 就是很單純，隨便 nami saw hmut mkan, 吃飽就好了。 Kika seuxal. 那你現在也是有在煮飯嗎？你在煮，非常辛苦哦。 Ini wa, ini huya wa. Mkhway ku nanak hini. Tai mtaqi do, musa ku 切 damat han. Tai mhdu ku 切 damat do, gbiyan do mhapuy. 只有晚，gbiyan nanak mhapuy ku. 早上 ni ini kiya, dalan mu ka idaw. 你的孫子很喜歡去釣魚哈？ Seuxal la, ini ku psai ka sayang da. 現在比較少。哦。Mima si. O, mu ksun? 他現在在做什麼？孫子？ 在，qmpah，在亞洲。 哦，亞洲。所以我們崇德很多都在亞洲水泥哈。 對。 啊，你就是幫忙分攤帶小孩子？ Kiya, kiya o, manu sun, ima da, ungat do. 只有我們兩個人呢，hiya ni yaku nanak mniq sapah. Dha ni, supu ni da tru da. Paru bi ka sapah ni ya. 對啊，你幫得很棒哦。 其他的 laqi 沒有時 間。Ga mniq hi ka kingal, ga 2樓 truma ga Mali, ga kla Mali. 你 等一下哦。 我先看一下。有一個，兩個，我們這邊有三個，一個走了嘛。男孩子，Mali 有兩個。Mali suncyu hi ka kingal, laqi ka kingal ga truma. 男孩子。 Laqi snaw. 我們崇德以前不是有管制站？ 你以前有去那邊打工過嗎？ Qmpah ku 沒有, ungat o. 在田裡工作，帶孩子，qmpah ni dmanga laqi ku ki seuxal o. 所以你覺得那個管制站有沒有什麼差 別？Ida saw ga, ida saw gaga ni, saan ta qmita o, ida ki marig cicih. Balung qsurux ni, usik. Usik 是我們 yaku nhuma na do, saan mu marig hi. 小辣椒啦，還有什麼，剝皮辣椒也是，啊，那個，narig na Karingku kiya. Saw usik bilaq saw kiya ga, lala bi nhuma mu seuxal, mhuma ku bi seuxal, sayang do ini ku dhuq da, rudan da. Ungat da. Qita ni saw sayang da, meuwit ku bi do. 所以他們那邊的名產不是也大部分從這邊買的嗎？ 對，對，對啊。 這樣。 Usik ga. 對，usik。對。所以你現在沒有在用了？ 很累。Meuwit ku da, rudan da. 你以前最喜歡種什麼東西？哦，usik kiya ni, saw ana manu, masu ida han, 反正我們種的東西，地瓜啦什麼都，kika uqun nami sbiyaw ga. Ima mkan payay seuxal, 沒有呢，我們以前沒有吃，地瓜。 以前這邊有在種那個 sqmu，還有那個，對。 Trabus. Trabus. 也有 payay, 也有 sqmu, 也有 masu, 地瓜 bunga. Mhuma ku kana do. Akay. Akay. 很痛 msa akay. Seuxal，我的這個爸爸是 Kiya. 3點 do, 3ji do mhapuy nami bunga da, musa nami mkan qpahan mdayu bunga saan qpahan do. Musa nami qpahan ki da, 4點5點 do, 我們在 dhuq nami qpahan ki do. 11點我就要送午 餐。Kiya seuxal ungat, ungat ana manu, niqan nhapuy tngi do ki. 可是那時候我來的時候已經有白 米飯。哎呦， 你看這個。你現在有去教會嗎？ 天主教。天主教。Tensyukyo. 所以你是固定禮拜幾？ 日。Manu? Manu ya? Sngayan, sngayan musa ta rihay ga. Kiya. Sngayan jiyax rihay. Kiya. 就拜拜。 我們這邊教會很多，三個嘛，哈。你們教會之間會排斥嗎？Ungat o. 那你們會合作嗎？Iq. 常常 嗎？Iq. 我們那 malu bi sinpu nami o. Nasi niqan mhuqil ka saw yamu Sinyasu, 他去 musa sangka. Sinpu nami rudan seuxal wada mhuqil ga. Ini ku kla ka wakay hini sayang, wakay bi ka nii do. Ini ku kla ki da. Seuxal o, musa sangka bi, tai mhuqil saw Sinyasu ni Cyuru, ida musa sangka sinpu nami ga. 在你心目中，gaya是規矩嘛？Iq. 你覺得第一條你印象最深刻的規矩是什麼？ Saw yami laqi ga mngaw saw naqih kari ga. Kika naqih bi, kika naqih riqu bi rudan kiya, msaang bi rudan, 就這樣子。 Gaya現在沒有哈。 Ungat sayang, hmut ka sayang. 以前, kiya, 以前 sbiyaw ida kiya. Ini duwa mngaw ta naqih kari, ini ta duwa qmuci, ini duwa saw mnhuling mngaw ana manu. Ungat, ini duwa. 可是現在gaya有一直傳下來，就是殺豬嘛。 Kiya, kiya, ida kiya, kiya. Ida. 殺豬怎麼講？ Manu wah, gmalaq babuy. Gmalaq. Smalaq babuy. Gmalaq ta babuy, smalaq babuy. Sapuh ta rudan sbiyaw, smapuh. Smapuh ta. 那你的孫子結婚的時候殺幾頭豬？ Paru o, 好像三個呢。 三個。 對，對。Ni laqi snaw o 六個呀。Mataru, mataru. 對。Mataru. 就這樣子。 然後請客這樣嘛。 對，對，我 這個是有比較有傳下來的。 Iya ka, 有囉, niqan sayang da. Seuxal o kama nami, niqan kama bilaq hapuy idaw. Dara, tunux, iraq, puyun hi do, seupu mkan kiya da. 你們應該還是會請客吧？你孫子的時候有嗎？有請客，因為現在這年代啦，就一定還是會 對，請，niqan, niqan, ida niqan. 可以。是在廣場？ Kiya musa, ida na niqan saw yuji do ida ta, uxay musa keykung ni. 滿月 laqi ni. Kiya. 那你看你現在已經81， 81. Akay bi da wah. 那我看你身體還是很健康呢，你有沒有覺得你活了80年了，有沒有覺得說我們原住民跟平地人的想法是不是會有差很多？ Ungat o, ini ku lnglung ana manu yaku, 就是吃飽, tngi do kiya da, dmanga laqi do, 就這樣子, qmpah. Saw duma rudan do ungat do, 我還是在工作。 你在做什麼？ Ga ku mhuma sqmu, trabus. 在 你是，hini qpahan hini. Wa uqun kacing duri, tayal lingis. Kha da sqmu mu, wada uqun kacing. Ini uli ka kacing. 很大內，giyas, kacing giyas, 就是說中年了，giyas. Giyas, 中啊 ？Giyas. Giyas. Manu ka giyas? 就是 wakay, wakay. 中年的。中年的。對，giyas. Saw kari Cyukuku do, hnu da. 是那個嗎？Giyas. Cimi. 是 seven 的 kacing？ 不是，不是，我們這，yami Truku hini. Ini na uli, niqan gasil na, bbaraw bi gasil na, kha. Mapa ku ni musa mhraw kacing, bhragan ku kinsat duri. Ini ku paan 安全帽。Kiya, tai. 我的手。 我的心好痛。 Dhuq ku qpahan da. Sun mu duri ka kinsat, kacing, kacing, kacing sun mu. Hiya ka musa mangal, saan na mgul da. Ulun ta ka kacing paru da, aji kiya hiya. Ini uli. 對方 有賠你嗎？ 有啦，他那個是 seejiq mngaw kida, aji yaku. Piya pila hug msa, mkla ku ni yaku kida? Aji ku kla ku kida. Paq ku meysa lala yaku. Piya pila na, aji kiya. Ini ku saw kiya yaku. Muway cih do mqaras ku da. 哦，就包個紅包。 對，對。Saw smkrawah, 我用手種的呢，不是用那個呢，用手。Tai suwil mtaqi ka nii do, 我去去，musa ku gmeeguy mhuma han. 你身體很好，你可能沒有太多想法比較好。 對，會，saw mha naqih bi ka kuxul ta da, ana su asi lnglung. Ungat mdayaw isu, aji kiya. Niqan mdayaw? 沒有。Ungat o. 就好好的， 對，對，對， 好好的過日子， 對，對。這樣子。Ni mtngi ku do, 我就 mqaras ku bi da. 他們都 malu bi kana ka ni, saw wakay ga. 我就 niqan tluung ku hini kdjiyax, daan ku dha marig qsiya, 飲料。 Ini ku kaan kasi. Kmkan nami. Ungat gupun. 哦，有啊。 假的。哦。然後，對啦，其實真的哦，時間過很久了哦。 覺得現在政府對原住民的福利怎麼樣？Malu bi o. Ida gowcyu ta kneywa knsuyang, muway buwax ni, 那個小太陽 uri o. 小太陽是 ga knsiyuk sapah mu hini 小太陽。 啊，那個補習班是你的？ 不是，倉庫 mu hiya, ga hnu ni 馬利的那邊，兩層樓。不是被 paru bi 鐵架 hiya. Ga 租小太陽。 Miyah muway buwax ni abura. Ini ku peysa o, siqa ku. Saw nii ka, malu bi mqaras ku bi kida. Muway su cih bilaq do, mqaras ku bi da. 你都沒有去文健站哦？帶他啊。不行 啊。 會亂抓， 哦。 Deyngki. 重要 na bi deyngki. Sqama, acih hari, 早上, mgrbu ga. Pha ku 電風扇。Musa mrmux hi ka baga na da. Asi ku keuwit. Smpi ku laqi mu da. 其實我們從都市搬來這邊，我只是覺得這邊好多福利呢。 Lala bi. 看診不用掛號費，有事沒事就送東西， 對，kiya, lala bi, 對，有事沒事又可以免費檢查。 我覺得政府對偏鄉真的是很照顧。 Malu bi, malu bi sayang do. Seuxal o pila kana. 開刀 ta o pila, yaku 開刀 ku 骨刺 nii o, 我花了十幾萬。開刀 ku nii duri ni 人工關節 duri ga 二十幾萬, kiya nii ka abunay ni, narux ku balay. 人工關節的族語怎麼講哈？Ini ku kla kida. 如果你要去形容的話，你要怎麼講？ Aji kiya, buut ni, buut ga priyuxun manu, priyuxun manu. Umusiruy bi yaku, ga priyuxun manu, buut kacing, buut huling, buut babuy, sun mu ka dhiya, tayal hulis dha wa. Ima kiya, aji, ising mu hiya o. Ga mngaw o 人工關節 sun, ga priyuxun manu sun mu ka ising o, kiya kiya msa ka ising o. Tayal qbling su sun kuna. 你 是說換新的嗎？ Kiya, ga priyuxun buut kacing bgurah da sun mu ni huling. Ni manu babuy do ga hini kana sun mu, tayal hulis dha wa. Empunu su wa sun. 最後，剛開始沒有介紹，自我介紹一下哈。Manu hangan su Truku? Yaku Sidu. Sidu manu? Payan. 楊阿玉。楊阿玉。對，對。 幾年次？ 31年。 31年，現在是81歲了。 對，對。4月1號，愚人節。愚人節。 難怪你都很開心啦。對啊，其實就他剛剛有一直在講，不要去想太多。 Ini ku lnglung, nasi ku lnglung, na ku 早 就走了。 好，那我們訪談就到這邊了哈。好，好，好，好。